Date 21 February a eihoupi nau hi ngalang tabang kahin simdoh nomin, hoitah in nangai ute. Tahsa kinepna nanei a hung ho dingin, hiche keiman kakouna hi tahsa goulo dinga kakouna hipouvin, lhagaova tonsot a keima goulo dinga kakou joh nahibouve. Lei kinepna puma hung ho dingin hiche leiset a nakinepnau jong mupouvin atin, van muna van goulo dinga keiman kakou joh nahiuve. Ahin tun nangho hi mi hampha nahiuve, hingjing hatchungnung na Pathen u koma goulo dinga, channei dinga kakou kachate nahitauve. Nangho mi hampha nahiuve, nakipanau le nalungmonnau hi beilou ding ahi, keiman kasuhpung ding ahi. Van mite banga kangailut kachate, kipah jing kachate nahitauve. Leiset a kinepna nei ho dingin keima lungtona imacha umpontin, ahin keima thupeh banga chonna nit ho dinga van mun keima deilama chon ho a ahibouve. Nanghon hiche leiset kinepna pa chu pailhauvin, ajeh chu nanghon hiche leiset a imacha nahin polut pouvin, imacha napodoh thei chom lou diu ahi. Van tonsot nanei joh diu chu keiman kadeisah ahi. Hiche leiset nachan uva van mun nachan diu chu, hiche leiset nachan uva van mun nachan diu chu ipi phachom ding ham? Nangho mi hampha nahiuve, tahsanna kathupeh banga chon dinga kakou nam mite nahijeh uvin kipah uvin. Keiman kanam lhen tahsa kalhen jong aumin, lhagaova kalhen jong aumin, ahin nangho hiche tahsa kanam lhen joh chu nangaisang joh uvin, keima mitmu in vang lhagaova kanam lhen chu alujo e. Pathen kamsang isim'u, Pathen ichan cheh uva din phatthei bohpeh tauhen. Kharam Vaiphei. Kharam Vaiphei.